Fey wüla amuleafiyiñ tüfachi 11 trokiñ kimün tripalu mapu mew, fey feypili: Mapuche ñi llegün. El origen del pueblo mapuche. Feymew tripay ta tüfachi ramtun: ¿Kimniefimi kay tüfachi piam dungu ñi chumngechi llegün ta pu mapuche? ¿Chem am ta wenu mapu? ¿Kimniefimi kay am ta wangülen pingekey? Fütrake kuyfike dungu taiñ chumngelu llegün. Historia sobre el origen de mi pueblo mapuche. Fey wüla küme allkütunge tüfachi piam tañi chumngechi llegün pu mapuche. Escucha atentamente este relato sobre el origen del pueblo mapuche. Fey amuleafiñ ta tüfa. Troflu nga ruka, kiñe piam. Ti mapu kiñe fütra kura rukangekefuy piam. Feymew mülekefuy kiñe kurewen, niekefuy engu fentren choyün: Küyen, Antü, Wüñelfe, Cherufe ka Che engün. Kiñe antü tripay engün ti kurewen, fey ti lamngenwen engu fütra kewayngün, entuyngün, inaduamlayngün ti kütral ñi doy doy petu üyün. Fey ti kütral doy tremlu, trofi ti ruka. Fey ti pu choyün müpüwingün fill püle. Dew kiñeke müpüwingu wenu, Antü, Küyen ka Wüñelfe engün. Cherufe kay müpürkey kiñe kura wingkul mew, fey feypingelu fewla. Ti Che kay, doy inan choyün, dew müpürtripakey kiñe trawün kura mew, feymew ta müleyngün. Feychi mew "rumel kewalayiñ" pingün, femngechi Küyen küdawley tañi mawünal, Antü kay kütraltumekey tañi eñumngeael ti ruka. Cherufe adkintumekey ka liftumekey ta ruka fillke pun. Ngümitukey fillke chemkün kümewenolu. Küyen niey fentren choyün: Tralkan, Llüfken, Mewlen ka Kürüf. Fey Küyen mawünkülelu, fey pu pichike kura ka ti che tapülngewingu reke. Feymew ti tapül anümkawayngün ti che, fey doy doy tremüy anümka reke. Fewla wüño mongeltuleymün pi ti Küyen, fey müley ta kisu küdawal. Feychi dungu mew ti che elungey ñi solnküleael ka ti anümka rüpülngey che ñi rupayael. Fewla may, wiriltukunge feytichi pu koneltulelu piam dungu mew, fey wiriltukufinge, feymew ka dungulfimi. Inangechi mew adentufinge ti newen doy ayüfilu eymi tripalu tüfachi pin dungu mew. A continuación, dibuja el personaje o ser de la naturaleza que más te guste de la historia. Fey wüla may, tami kimeltuchefe eymu witrakontuafimu kiñe kimün che, longko, machi ka chem rume kimün nielu, fey tamu kimeltungeafel kiñe pin dungu kimnielu ñi chumngechi llellin ta mapuche. Ramtufinge. Continuación, junto a tu educador, visita a un kimche, longko, machi o a otra persona con kimün, para que se le cuente una historia que ellos conocen de la creación. Pregúntenles, por ejemplo: ¿Chumngechi am llelliyngün ti pu wangülen, küyen ka ti antü? ¿Chumngechi am llelliyngün ti pu lafken? ¿Chumngechi am llelliyngün pu mapuche? Fey wüla feypiaiñ: Mapuche epew ka küm wirin. Epew y poema. Fey wüla rulpafinge tüfachi küm wirin, fewla wüla wüldungunge. Lee el siguiente poema y luego comenta. Pukem ülkantun. Dewma fochoy mapu, peñi, pikun kürüf trepelumawkenew ñi piwke, ka witrulmekenew ñi mollfüñ, wenu mapu nagpay. Alün külleñu ngümay mawida. Trukurüwi pingey kulliñ, fücha ngümakey mapu, fücha lladkün niey tañi piwke, tañi penomun wülon. Fewla may, ¿chumngechi am ti kumwirin Pukem dungun pingey? ¿Chumngechi trokifimi am ti chem pilen feychi dungu lewfü külleñ nagpay wenu mapu pilu? ¿Feyentuymi am ti ngümaken ti anümka? Fewla inaramtunge chem pilen tüfachi pu troy dungu tripalu ta kumwirin mew. A continuación, averigua qué significa las siguientes palabras que aparecen en el poema: piwke, ngümakey, trepel, mollfüñ, wükon. Fewla dewmange kiñe troy dungu fillke dungun mew tripalu feyta mew. Fey newentu feypinge tami pu trürwen mew. Feyta üyngey kakelu kumwirin ti Leonel Lienlaf ngelu. Newentu rulpafinge ka feypinge ta chem ñi pilen engün. Ka feypituan, volveré a decir. Mülen, estoy. Rüpü, camino. Ka wün, otro amanecer. Püchi kona, amiguito. Mawün, lluvia. Mawün mew, desde la lluvia. Llegün, creación. Mañkian ñi pewma, el sueño de Mañkian. Pewma dungu, palabras soñadas. Rupamum, donde ya se pasó. Wüfko, vertiente de agua de la tierra. Küpan wün, viene el amanecer. Temuco waria, Temuco ciudad, ciudad de Temuco. Fewla may, chuchi am tüfachi pu kumwirin dungu doy küpa kimfimi kimeltual tañi kimeltuchefe emu feychi kumwirin ka femngechi feypinge ta newentu rulpafinge. Fewla, ¿chem üy ñi tukuleafimi ta tüfachi kumwirin am? ¿Qué título le pondría a este poema? Nagpay tapül rayen kechi, kiñeke wag nagpay, ümülül rupay kachill ñi piwke ka füchkülmanew ñi mollfüñ. Fewla may tüfachi küdaw mew apolfinge ta tüfachi troy wirin feytichi pu ngenochi dungun mew. A continuación, los invito a completar el texto con las palabras que faltan. Rume wünngey, ngey ta fitrunkülechi degüñ, apoley ta pire mew. Petu tripay ti. Tañi malle Pañi akuy wente küme tañi mangeletew. Ka femngechi llemay tripay ta tüfachi wirin dungu. Wüle kiñe palin awkantun mew. Tüfachi pun feyta llowal ta. Iney nentuay kiñe taiñ chaltupeael. Wiñol tripan antü ti mapurkey ñi. Chewchi, chew ñi niengemum dungu müley ta wefün, ayüwün, pukem, antü, we tripantu, wangülen, kawell, llellipun. Fewla may nülkentukufinge ti adentun mew ti dungun ad feypilelu. A continuación, los invito a unir la imagen con la palabra que corresponde: wüñelfe, wangülen, degüñ, küyen, llüfken, kürüf. Fewla kiñe mangel newentu rulpayafimi ta tüfachi trokiñ wirin. Lee en voz alta el siguiente texto. Ti mawün dunguenew trokiñ, dungu ka lelituenew mapu mew, welu ümülümül nagüy ñam mew ka puwi alü mapu. Ñi piwke ülkantuy, femngey mawün ülkantun. Ñi rakiduam ñi füchküken ngey. ¿Fey kimtufimi kiñeke dungun mülelu kumwirin mew am? Wirintukunge feyta mew, kimfimi ka chem piam. Dullinge küla dungu feytachi kumwirin mew ka femngechi wirintukufinge feyta mew. Inaramtunge chem pilen ti pu dungu tami kimeltuchefe mew.